Te ikoa o te ata tekao o tenei 'a o Mea va'avō oko o Eskimo. Na Louise Roulet i patu ia ia, na Cédric Doom i patu ata, i mevaha 'ia e te CRDP o Porinetia Farani. A ti'ohi pehea te kave 'ia ia ia e ha'ahu'i kē i to ia hakatu. I te tomo 'ia hāmani, ua tihe te ke'e'e a te tumu hāmani a Eskimo io to ia mou motua kui, no te ha'a'avei me ia. Mea va'avō oko o Eskimo. To ia pe'au atu. E hakako'e te'a hakatu o ia. Tihe i tenei 'a, a'o'e he 'enana i kohumu i ta 'aua tama, atika 'a i tenei 'a, e he'e nei te veke o te ha'etoa i te rui 'ia. O Eskimo te to'u i hanau 'ia mei vaveka o te tau kakaiu peto. A'o'e Eskimo e hana me he mea tahipito. Ati'i. A'o'e ia e taha ma uka o te tau vahi i hakahei 'ia. E hakako'i ia i te pihikere, no te hakatū ananu me he huira e tahi. O Eskimo anaiho te tuku pu i to ia tau vaevae ma uka o he tapu. E keu ia me te kaikai i 'oto o ta ia mereti. A'o'e ia e kai toitoi. No te hakanoho i ta ia kai, e haka'oa Eskimo i to ia puha 'ima ma mua o to ia hoa kai, me te pa i ta ia kai 'ia toitoi. A'o'e Eskimo e tuku i te hue vai ia hapai ia i ta ia vea io to ia ki'ikutu. Ma he 'a tapu popou'i ananu, eia te ha'etoa e ti'ohi a'e i te popo ke'ahi io he pohoata. Ua vae Eskimo i te ava nei iho no te hakako i te keu i te kita ui'a, me te tu'itu'i oko nui. Mea oko, mea oko nui. Ua hakatupu te ha'etoa i titahi tekatekao 'ia. Umo'i Eskimo e to'o haka'ua te'a tau hakatu hauhau o ia. Tuku atu te hoa i to ia ma'akau. E kave 'oti ia ia io te taote kohi upoko. E oaka 'oti ia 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 toko atu. Hakakite atu to ia kui. E peke ia ia. Vi'i toia atu titahi tukane o ia. E oaka ia taui to ia hakatu poho'i 'ia, me he mea e he'e ia io te taha vakai 'ia io he papua. E pehi 'oti ia ia, pautu to ia hana 'ia i titahi hana hauhau. A'o'e. E ako 'omua no te hakahati ia ia, i te mea e aua e va'avō haka'ua. U hakahaita o Eskimo me he mea, a'o'e ia i tuta'i atu me te tau ma'akau o to ia ha'etoa. I te paona, ua to'o Eskimo titahi pi'imau. Pautu te tau ava e hakakite ia i to ia pa'opa'o, i to ia va'avō, i to ia nouo, i to ia hauhau, na ia e vevete i ta ia tau hana 'ino. Me he mea, a'o'e ia e pakaihi i titahi 'enana, na ia e haki i to ia teka, me te hakakite i to ia meita'i pao. Ia ma'akau kotou, e oaka ia Eskimo ia pakaihi i ta ia pi'imau, no te aha? Me he mea tatou e kite nei io he ata, ua haka'e'eva pu na motua kui o Eskimo. Mea hauhau oko te tomo 'ia hāmani a Eskimo, no to ia va'avō oko te pi'o. Ua timata hauhau tenei tekao. Ua mau ia koe pehea te pao 'ia o tenei tekao? Ua timata hauhau te tekao, atika ua pao me te meita'i. Ua to'o Eskimo e tahi pi'imau no te taui ia ia iho. A vai ta koe hakahua 'ia, ia hakakite titahi 'enana i to ia va'avō, nouo, hauhau, a'o'e ia i hiamoe, pakaihi. Ia hakakite titahi 'enana i to ia va'avō, nouo, hauhau, a'o'e ia i pakaihi. O koe 'a, ena me to koe makateka a koe e koho'a nei e ha'ako'e nui? No te hakaka'o ia ia, ua pei koe no te hana me he mea Eskimo, me te kopatu e tahi pi'imau iti? Oi oko mai nei kotou Mea va'avō oko o Eskimo. Patu 'ia e Louise Roulet, patu ata 'ia e Cédric Doom, o'omi 'ia e te CRDP no Porinetia Farani.